Zat n imezdaɣ ad tili lḥalt n tussna di tmurt-nneɣ. Jana tadirin deg-sen ttaṭawwur, deg-sen tiri lifada. الحركة الثقافية نظمي زي جديد. Ssinima, yeɛni, tira ijen ddur d ameqqran di ttuɛiyya. اللجنة الثقافية قد تكون من آلية الدعم. Am abrid, am sbiṭar, Man aya marra ad tafem ass n larebɛa ɣer ssaɛa n 10 ɣer tilivizyun tamaziɣt. السيدات والسادة النظار الأعزاء، لكم موعد مع حلقة جديدة من برنامج أضواء الأمازيغية. موضوع الحلقة: مرتكزات الجهوية المتقدمة ومقترح الريف الكبير. ضيف الحلقة الأستاذ محمد الشامي، الفاعل المدني ورئيس لجنة الريف الكبير. التقسيم الحالي كتجبر أنه هناك القطب ديال تطوان طنجة بوحده مع العرايش. كونوا في الموعد. Nterḥeb zi-kum ɣer lexbar zi tilifizyun tamaziɣt zi Rrbaṭ, u ad tafem deg-s: aseggas n 2014 ur g-s msarent ci laksidat ddunit am iseggusa ig ɛdan, am ay d-yusin deg teqrirt i d-tessufeɣ ass-a tarbiḥt lwaṭanit n uḥeṭṭu zi laksidat. U gi Tinɣir, ad tafem deg-s mux dedwer zeg wami yukta deg-s rḥemret n waman, ḍuɛa taxsart imsaren deg-s. S lmunasaba n ficṭat i teḥtafalen deg-s agdud amaziɣ s useggas jdid 2965, tegga iḍennaṭ tamesmunt n Rrif n tgumi d twiza, ARID, gi tendint n Meknas ficṭa ḥḍaren deg-s imeɣnaj d imeqqranen. Nterḥeb zi-kum zi jdid. Tenna lwizara n lumur n dixer n Lmeɣreb qa tarbiḥt lwaṭanit n ccurṭa lqaḍaiyya, s twiza g lmudiriya tameqqrant n uḥeṭṭu n tmurt n Lmeɣreb, wwḍen ass n ttlata ṭṭfen umi qqaren xaliya irhabiyya g-s trata iterrasen xeddmen gi tendint n Lfnideq u ṭṭfaren umi qqaren ddawla tamesremt gi Surya d Lɛiraq. Yusi-d g tteqrir i d-tessufeɣ tarbiḥt lwaṭanit n uḥeṭṭu zi laksidat ass n ttlata g Rrbaṭ, qa aseggas n 2014 ur g-s msarent ci laksidat ddunit am iseggusa ig ɛdan. U yewweḍ lɛadad n laksidat g 11 chaṛ ig ɛdan ɣer 62887 laksida jarḥen g-s iwdan. U laksidat i g-s mmuten iwdan wwḍent ɣer 2716 laksida. Ad tafem ktar ak Suleyman Ɛeṭṭa. Tinawt ddaɣ taɣemsant, tessefser deg-s tegrawt tanamurt i uḥeṭṭu g leksayd aɣawas n twuri-ns i useggas n 2015. Taɣejdimt nna d-iddan mar ad tessiɣ asidd xef tizemmar timessumanin n tnebbaṭ d inebdaden, s umata tinna d-iddan g tastratijit-nneɣ taberdant n useggas n 2013 d 2016, tinna inurzen ad ssedrisent tazzla n idammen g iberdan-nneɣ. Tella ɣur-ɣ yat tmegra iɣudan, nɣiy ad nessedris g imettin winna nqant leksayd g useggas n 2014 ar attayen ddaw 9,5, d awd imettursen nɣiy ad nessedrus ar attayen 14,8 g iyyarn imezwura n 2014. هاد 11 شهر الأولى من 2014. الدور ديالنا حنا داخل اللجنة الوطنية Nekkni tawuri-nneɣ nga-tt ad nessemr i kigan n twuriwin, tinna iɣin ad sɣudunt tawuri d uḥray g iberdan, mec-t inna Rebbi g 2015, qad neg sent tɣawsiwin n usnɛat, tinna izdin d umsawaḍ d winna g llan iɣawasen n tiliẓri d rradyu. 15 بإنتاج واحد المجموعة ديال العمليات التواصلية فيه كل ما هو برامج تلفزية وإذاعية بمختلف، يعني، أجناسها. Aɣawas n twuri useggas n 2015, nna g llant kigan n tɣawsiwin irwan, tinna isman umsawaḍ d usnɛat s tsurifin mi yettegg usenɣems, d imassen n umsawaḍ imaynuten, tiluggit ittawin s yan ulemmud n inamuren d imeḥray d ayt uḍar g iberdan-nneɣ. Ma ygan lbarnamaj lɛamali lli rad tqeddmen i ṣṣaḥafiyin, tqeddmen ma rad txedmen 2015 in ca Llah. Jamiɛ lijraat rad tqum bac ttaḥsis, ttawɛiya, bac medden ad ḥtarmen lqanun n ssayr. Ma ɣali rad ḥtarmen lqanun n ssayr bac ad nqes deg lɛadad n lḥawadit n ssayr. Lɛadad نقول لك ثلاثة الحديث tani medden itmettaten, tani medden itblisan. Imcinna ibedda umawas inbaḍen ɣur umawas n uhyud d usmutti d lujistik, ibaḍen g usmutti, Muḥemmed Najib Bulif, xef tɣejdimt ddaɣ nna d-issafɣen timitar timezwura n uɣawas ddaɣ n tegrawt tanamurt i uḥeṭṭu g leksayd, nna issuter iberdan izeddigen g drusent leksayd. Ṛṛayis n lḥukuma n Lmeɣrib Ɛebd Lilah Benkiran ijaweb ass-a g lbarlaman g igar n uɣimi itirin kur chaṛ. Ijaweb x iseqsiten n tarbiḥt n nnewwab g min itwaxeṣṣen ssiyasat lɛamma n ddawla g igar n tiɣri d rxedmet d lmunaṣafa d lmusawat aked temɣart. Am mux seqsant, ɛawed qa lḥukuma trata iseggusa u nettat teḥkam, maca agdud ameɣrabi ɛad rux itcedka qa tudart g Lmeɣrib d ran u tiɣra. فكما تعلمون. U tessenta ass-a g lbarlaman ameɣrabi g Rrbaṭ nnubet wis trata n lmuntada lbarlamani ameɣrabi d uspanyu. Ssiwren day-s x umezgar u x ssiyasat d raman n twiza usxinit d waɛraq d umcawar n tussna jar Lmeɣrib d Spanya. Usin-d g rexburat n raman n Miṣr qa u ḍerqen ci i ṛṛayis ira iǧǧan Muḥemmed Ḥusni Mubarak d tarwa-ines Ɛla d Ǧamal. Waxxa lmeḥkama n ixef isinan n nnaqḍ teqber umi qqaren ṭṭaɛn s rḥebs g lqaḍiya n quṣur rriasa, minzi lmeḥkama ɛad u tuci ci lawamir-ines, u tenna ɣa t-nḥakem g ijn ddayra nneḍni. Wira lmeḥkama n lǧinayat tɛaqeb Mubarak s rḥebs tlata iseggusa u tawa-ines rebɛa iseggusa g lqaḍiya umi ukan tinɛacin n ddawla d ttwaxeṣ s lquṣur n rriyaset umi ira iǧǧa d ṛṛayes. U min imsan ass-a g rebɛaḍ n tmura n ddunit, ad ten-teḍfam ak Ṣalaḥ Bulla. Teẓḍar lqewwat n lbicmarga ad tḥerrer yat tesga ɣ tmdint n Sinjar lli illan ɣ ddu lqewwa n tanḍim n Daɛic. Lbicmarga tefreḍ ssayṭara-ns ɣ lmanaṭiq lli izdin d Surya ɣ ljiha n qaḍa' Sinjar d Rabiɛa. Imsellḥen n lbicmarga ḥerreren aɣaras s udrar n Sinjar. Issexcen Ṭṭayeb Rajab Erdugan ɣ unmuqqar ṣṣaḥafi d Meḥmud Ɛebbas ma isker Binyamin Netanyahu lliɣ icarek x twada ḍidd lirhab ɣ Bariz, inna-yas kunni ad tcejjɛem lirhab ḍidd ddawla ɣ Filisṭin, lliɣ ad tneqqam tazzanin d temɣarin. Mmuten ma itteggan 69 ɣ Muzambiq, lliɣ swan aman isduhduten lli skarn s yat tɣarast taqburt s usengar. Ilin 30 yaḍnin ɣ sbiṭar, mkelli illa lḥidad kraḍ wussan, ssakin rrayat ɣ Muzambiq. Tennurẓem Kuba i 53 n iḥebbasen n ssiyasa, lliɣ d uckant lɛalaqat d Mirikan, mkelli rad mmuddun lmes'ulin n Mirikan s Havana ssimana ad d-yuckan, mayad igan ttaqarub ngr Mirikan d Kuba, lliɣ izri ma itteggan 50 ɛam n lḥarb iberrden. U gi tendint n Tinɣir, ad tfam yes muxded war zegwami kka xas rḥemret waman, ak Saɛid Lbuɛzawi. Ikka-tin yan luqt dad yiɣrem n zgig Tinɣir asif ad ula zig-s tzerri tneqqiṭ n waman. Maca yan unẓar ad aneggaru waxxa yessefreḥ imezdaɣ n siyayad, maca lli yezri unẓar tawi luqt ay d-kerra midden ad xf mayd ijran n wasif ad. Asif ixerren tisegwin n yigran skan ad smɛicen, imcinna tiyabbin iberdan ad twin tadderwin. Qqimen ay temḍer samun n kniɣ, tebbi lmunayim, taɣ tadderwin wajjan, xansiɣ. Ṭran taɣ tadderwin, arɣif neɣ, ṭran taɣ sesmenti neɣ iɣen taɣ tadderwin wajjan. Ɛantin xeṭṭaren s tṛantin wajjan dɣi. Ɛan sɣu yun tal lqayd, ḥerma yedɣ gum z lḥeq. Ssakan n iɣrem aqdim yedda deg-sent. Illa muheddad, illa deg lxaṭer. Dɣi la nettṭalab seg ssulṭat lmaḥelliya d ǧamiɛ lmes'ulin, newwab n laṛaḍi ssulaliya, ad suggen deg ssakinat, ad suggen deg witq n ssakina, lianna ur yad iṣlaḥ i ssakan. Ussan iggudin ay d-izrin xf ingayen imeggura. Meɛna aya inna taɣ ḍḍrurt ixṣa ɣir ittuɛdel. Maca kud tzerri luqt ar tassa xf midden ad, yat tleggit as kkan imezdaɣ ad surufen ad nḍun asif ad taɣ acala. Imezdaɣ ur ufin ma igan i yixfawen-nsen waxxa ran ad ffɣen ad ɣar. Ṭuḥ asr ddad tiyabbin ur illi mayd dig-sen isall ar dɣi. Zyan baḍen n tnemnaṭ. Ḍḍrurt aɣ ǧuǧ ǧawasif, dɣi wala kun ufin n tusa sagi sun iɣrem, lǧamɛa akked dɣi wala kun ufin aẓar sun dad deg-sen ẓẓal, at iɣbiyas akk ubrid. Ad nṭaleb i lmes'ulin ad heyyin ayṭṭa. Asif ikkan yan luqt imẓi yaɣul ila tirut ḍart lḥemlt taneggarut. Imezdaɣ ucin s lemxiḍart taxatart yellan irn wasif ad, iɣin yan wass ag yan useggas yaḍn ad d-iḥmel ugar ad iǧru dig-sen taɛqqit n ur tudmun. Ayad as ixṣa yan bernamaj gran d lluqt ad afin imezdaɣ ca lḥel d wasif ad qbel ad yeǧru tad nad ddanah. Lbiru lwaṭani n lfusfaṭ yiweḍ ikemmer isɣa can 10% n l'ashum n ccarika Fertilizantes Heringer tabrazilit i yeǧǧan d tamezwarut g reɣjet n l'engrais, amux iweqqeɛ kides x ijn lɛeqd uzenuz n reɣjet n lfusfaṭ. Anagraw wis 13 n lmustacarin usxinit ɣer ssifarat n tmura i yeǧǧan d l'aɛḍa g idabiḥt unagraw lislami i yeǧǧan g Lmeɣrib. Anagraw ass-a g Arrbaṭ ssiwren x udhumi usebbeb jar tmura d ccabaka umsawaḍ usebbeb g tmura timsermin d lhayat nneḍni ḥuma ad tiri idhum ktar gi lgar usebbeb wa ittwakkes ddiwan xas. Ad tfam ktar ak Salwa Lmqeddem. Zzat n 15 iseggusa iɛdan, asebbeb jar tmura timsermin ira ur iɛeddi x 12%, zi ssenni yiweḍ ɣer 19%, u ruxa trajan ad yiri yiweḍ ɣer 20%, u sitimen ad d-imman iɛazi ttawen-d deg lplan n rxedmet i ɣa seṭṭaren g unagraw-a. الآن على صدد وضع... Nrezzu ad naweḍ ɣer 25% gi 10 iseggusa i d-yusin, arbeɛ usebbeb n tmura timsermin ad yiri jar-asent. أن تكون بين البلدان الأعضاء. G yar u wagra d usebbeb iteggen jar-asent tmura timsermin, semmarent tremziyat min ɣar-sent d at zzenzent di wayawya. الدول الإسلامية. Amux twaraɣ rux wen yessaɣen gi reswaq n tmura-ya, itxeṣṣ-as ad iseɣ min d-ittasen zi tmura timsermin, zi imesrayen n tfeǧǧaḥt ura ca nneɣni. بعض الدول الإسلامية لديها الجودة عالية في المنتجات. Ma ad imman usebbeb jar tmura timsermin, sitimen d atxarus n ddiwana jar-asent ad yenqeṣ, wa din yiri ccebbak d ij jar-asent uruj n tenɛacin. Lmeɛhad ujeǧǧid n tussna n tmaziɣt iḥtafel ass-a g Arrbaṭ s lmunasaba useggas ajdid imaziɣen. U ktar fkan d iwdan i yemmuten g rḥemret waman i ireqfen Lmeɣrib g yiɛdan n jjihet n ljanub d ljanub ccerqi. Ad tfam mɛawed ak Suleyman Ɛeṭṭu d Riḍa Lebrahmi. Tanumrra d twiza timitar tinna ittustin i tfugla ddaɣ n useggas amaziɣ amaynu, mar ad dig-s yili waddur axatar i umɛiwan d ufus g ufus gr imezdaɣ d inamurn imeɣrabiyen. Meɣra tmun d yan ugellid amaziɣ aqbur, mi isem n Cicunq, nna ikkan g lweqt n Lfirɛawn yumẓ tigeldit g 951 dat tlalit Lmasiḥ. Aseggas-a ur telli lmakla acku tella twizi. Ɛadat d taqalid n useggas amaynu ɣur-sen snat tineqqaṭ. Taneqqiṭ tamezwarut, liṭar tarixi, lli izrin, Cicunq, aferɛun amaziɣ. Lḥadat n wis sin, liṭar lfilaḥi. Meɛnaha afeǧǧaḥ, nta la yesker akal, ma akal la yewc-as kul lxuḍar, lḥubub, tiɣawsiwin. Tafugla daɣ telsa ɣur inebdaden n usinag ageldan n tussna tamaziɣt d inebyiwen-nsen, tamatart n ukettuy n inegyan imeggura nna tessen tmazirt-nneɣ, d imettin nna d uǧǧan. Nra ad nmel is d asinag ageldan n tussna tamaziɣt hatin ibidd tama n medden lli izrin ma d igguten igan tassast d tammara n ingiyen isaffen ɣ kra n tseggiwin. Niri ilemma ɣ tmesmunin lli d iswurin d usinag ageldan n tussna tamaziɣt ad awsen i medden. S leɛqbal n imal, igad ilman d lehna d mayd akk irwan, igum d azalmu i tmazirt-nneɣ, 2965 n useggas n timmuzɣa d tinnumra d twizi. Aseggas-nnun ameggaz iɣudan. U s lmunasaba n ficta s itteḥtafal zzayes waydud amaziɣ s useggas jdid 2965, d yinnaṭ tamesmunt n Arrif n tgumya d twiza, ARID, gin di Meknas ij n ficta t taṣebḥant, ḥḍan deg-s imeɣnaj d imeqqranen am Marcel Khalifa, tabiɛt n Tifyur, uḍerqan irmec iṭṭuqeẓ deg ujenna. Zaynab Lajbali, Murad Ɛerban. Agi n ucrac-nnes g tfugla n useggas amaziɣi amaynu, qa ixḍar Marcel Khalifa, anaẓur alubnani, ma ad imsawaḍ ak ineɣmasen deg uyraw-a, mani yessiɣ tfawt x mimmi ixḍar ma ad icrec Imaziɣen lferḥet-nsen s useggas amaziɣi amaynu 2965. فرح جدًا بلقائكم، وهذه المرة الثالثة أنا في مكناس، وخاصة أنه هذه لأول مرة أحتفل معكم في رأس السنة الأمازيغية. وكما ذكرت في المؤتمر الصحفي أنه هذه الأغنية هي أغنية إنسانية، تحاكي الإنسان في كل الأمكنة، تحاكيه في أعماقه، تحاكيه عن إنسانيته. U ak unaẓur Marcel Khalifa ibedda ktir lli n waydud iǧǧan g umaḍal ikmer, qa ḥtaflen imezdaɣ n tendint n Meknas s useggas amaziɣi amaynu, g ij n tfugla i tbedd xaf-s tmesmunt n ARID. Tafugla-ya issen ucrac ura n tnaẓurt tamaziɣt Tifyur, i tesferḥ marra aydud iḥḍan. Nhar-a farḥeɣ s waṭṭas, burki uci twarat tamezwarut, ṭabɛan, ttaseɣ-d ɣar Meknas, maca lmunasaba-ya tanitin munasaba xaṣṣa, burki mac twara nteḥtafal s useggas amaynu amaziɣ n jdid. U s lmunasaba-ya teɣtanameɣ lfurṣa-ya, tmenniɣ ij useggas d amaynu, d ameggaz, ad yadef s rxar d rehna, ncallah, x marra Imaziɣen mani ma ǧǧan, d marra ccuɛub n lɛalam. F useggas amaynu amaziɣ, nezri dis yat tizi ifulkin, yat tizi iḥlan, nḥaḍer i tnaẓurt tameqqrant d yus n Rrif, Tifyur. Nekkni dima matta useggas illan da nteddu ad nesfuglu aseggas amaynu amaziɣ, acku iga yat, ma ad as-nettini dɣik, yat tmatart n is nga Imaziɣen, n is nsul numẓ g temyurin, n is numẓ g umezruy. Ar nessirim aseggas amaynu iɣudan i Imaziɣen akk dinna g llan. U s tfugla-ya qa ḥtaflen Imaziɣen s useggas amaziɣi amaynu 2965, aseggas i ittrajan marra, itsitimen ad yiri d aṣebḥan, ad yiri d aysraman d rehna i marra Imeɣrabiyen. Ura d necc ssitimeɣ aseggas jdid i Imaziɣen, ad yadef x qaɛ Imaziɣen d qaɛ igduden n ddunect s refraḥt d rehna. Faṭima Buṣbri, teṭṭfem akid-s muxayrir ḥaruj nna ad nemsafaḍ akid-kum. Adas. Adas di lḥelqa-ya ad ibedd xef uswir n ssiyaḥa di Warzazat. Mamec ad issiwer xef ṣṣinaɛa ssinimaiya di Warzazat, i yarnin di uswir n ssiyaḥa di Warzazat. أنا سائح من مراكش، جيت لهنا لورزازات، عجبني هنايا و صراحة عجبتني بالمآثر ديالها. Adas ad issiwer xef uḥeṭṭu n lqaṣabat, i igan d amezruy imɣar di Warzazat. Adas, ass n larebɛa xef tbadut tamaziɣt. Lḥelqa-ya n wussan deg usdi n wamzihudat n imezdaɣ ad tili x lḥalet n tussna di temmurt-nneɣ. Acu ad idiren deg-sen ttaṭawwur, deg-sen tiri lifada. Lḥaraka ttaqafiya nḍenni zi jdid. Ssinima yeɛni tirar ij n ddur d ameqran di ttawɛiya. القناة الثقافية قد تشمل آليات الدعم الجامع. Am abrid, am sbiṭar. Man aya marra a t-tafem ass n rarbeɛ x ssaɛa n 10, tilifizyun Tamaziɣt.